John, sejak Kartini mencetuskan emansipasi wanita, so banyak sekali wanita Indonesia yang mandiri. Boleh bersaing dengan laki-laki di segala bidang. Yang artinya, kesetaraan gender for cewek-cewek, kesempatan dan keadilan for cewek-cewek di dalam pergaulan sosial di masyarakat. Cuma, tetap saja ada keuntungan-keuntungan jadi cewek di kejadian-kejadian yang torang lia hari-hari. Laki-laki kalu bermain akang depe cewek, selalu dapa bilang, "Laki-laki buaya darat. Samua laki-laki sama jo." Sementara kalu cewek yang bermain akang depe cowo, so kapan dapa bilang parampuang buaya darat? Salalu ladies first. Musti cewek lebe dulu. Kalu laki-laki lebe dulu, kurang ajar, nintau malo. Kalu parkir di Mantos atau mall, ada parkir yang khusus for cewek. Biar le tafrei-frei, coba-coba jo kalu laki-laki parkir situ. Cewek-cewek enak to? Kalu di jalang, ada oto atau motor di muka pa ngana, bajalang pe palang. Langsung dapa klakson, tut, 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 dari muka, kiri, kanan, blakang. Muka nyanda. Kiri, kanan, blakang, klakson, tut, tut, tut. Oi, baru belajar sto. Oi, capat sadiki. Bagitu to. Mar coba kalu cewek-cewek yang bawa. Oh, kasiang, baru belajar sto katu. Oh, kasiang, hati-hati, palang-palang jo. Ngana kira kalu dapa tabrak, mo dapa bedakan yang batabrak laki-laki atau parampuang? Ngana kira kalu cewek yang bawa itu bemper oto lombo? Lain carita kalu baku sonto atau baku tabrak, kong yang kaluar dari oto itu laki-laki atau yang buka helm laki-laki, nintau hadat mo make akang. Oi setang, oi binatang. Buta ngana, ada mata ngana. Coba oto ngana. Lawang-lawang Rossi ngana, bos. Deng segala macam penunggu kobong binatang so mo cumu. Mar coba kalu yang turung itu parampuang, apalagi gaga. Hele mo bamara ngana ilang slak, palingan cuma dapa cumu, "Ya do cewek, ja balia-lia kwa kalu ja baoto. Ya do e, bawa motor lia-lia do e, cewek. Lain kali lebe hati-hati ne." Kecuali so kalu memang parah skali, ya lain carita. Nyanda pake helm kong dapa tilang. Kalu laki-laki, kiapa nda pake helm? Lupa, Pak. Mo cepat-cepat kwa. Kiapa lupa? Kiapa, so pikun, so tua, so jago? Kapala dari batu so, aspal lombo so? Iyo, iyo. Mana SIM deng STNK? Kalo cewe, siang, kiapa na pake helm? Lupa, Pak. Mo cepat-cepat kwa. Oh, kasiang. Ada mo kamana? Mo antar tamang pacemaker ada tatinggal. So perlu skali. Oh, kasiang, iyo dang. Lain kali, lebe hati-hati ne. Jang lupa pake tu helm. Klar masalah. Kalo parampuang pe gaya bapake sama deng laki-laki, so paling tinggi dapa cumu akang tomboy. Eh, co le pa Mince, depe gaya sama deng laki-laki. Gaga trek mar tomboy. Sudah, cuma itu. Mar coba kalo laki-laki yang bapake sadiki bacewe-cewe. Taspan sadiki jo tu kous, ada depe corak-corak Barbie, klar ngana. Swit, swit. Eh, banci, kamana do? Dapa floit dari ujung kampung sampe ujung kuku. Kalo pas laki-laki gaga kong dapa maitua biasa-biasa atau na talalu gaga, paling dapa cumu jodo katu. Ya, memang so bagitu. Berarti tu cowok na lia fisik. Mar coba kalo ngana cewek gaga dapa paitua biasa sae atau na talalu gaga. Buta ngana, perempuan. Injang kodok ngana, cewek. Jago ngana pe tiop-tiop no, kawan. Kalaupun nanti ada yang bilang, "Ya, so jodo katu bagitu no. Salah-salah katu baku sayang." Itu pasti tamang dekat. Kalo di WC, cewek tasala maso di WC laki-laki, paling minta maaf. Na sengaja, so na lia depe tanda. Yang di dalam WC cuma badiam, sudah, na masalah. Klar cerita. Mar jang coba-coba kalo ngana laki-laki tasala maso di WC parampuang. Hoi, kurang ajar, setang. Mo apa ngana? Bahoba ngana kang? Buta ngana, na lia depe tanda. Kalo pas bajalang, dua cewek baku bawa, baku pegang tangan. Normal jo, normal, nda ada masalah. Paling cuma dapa bilang tamang bae. Mar jang coba-coba ngana laki-laki dua orang baku bawa kong baku pegang tangan. Sayonara, goodbye ngana. Slamat tinggal for ngana pe reputasi sebagai laki-laki preman di lorong. Ancor ngana kawan, cuma gara-gara baku pegang tangan. Kalo dua cewek batamang bakurung di kamar, itu normal, biasa, nda masalah. Mar coba kalo dua laki-laki batamang bakurung di kamar. Kita so nimau mo se trus, John. Nanti ngoni rumus deng ngoni artikan sandiri. Ini cuma hiburan ne, John. Yang kita alami selama ini, yang kita lia dan kita rasakan. Jang marah atau tersinggung. Maaf banya, ini cuma hiburan, John. Kalo tahibur, jang lupa klik depe tombol subscribe di sini atau di sini, antara ini dua. Atau follow, like, komen kalo mo tamba-tamba. Jang lupa share. Oke, John?